Ngganta la Yati ke na uri lalo karebe ma nggali wara. Dahu ade nahu, ngaha sia karebe ke, losa ana nahu pede re bune pahu dou ta ele. Pala tiwara bune na demi nggomi Yati e, nahu di ma racu kampoin umpu lombo ma wara ke. Ntoin ara danau Limbu Jaya Wadu Wani ke, ore karebe, ake tidu wara na pas wara umpu lombo re, na mpoi kone amu-amu ntoin tiwa'u mu kundu e. Ngganta kabune wa'u jaku karebe Yati e, pai ma ngganta setar jin samporo kau ba nahu Ustad Hakim ou. Wati ngaha na racu ka manae. Umpu ke ti ngawa na made kone ngaha ba racu. Kombi keong racun sia ke ni. Heso. Oe, Klose. Kau to'i pra dula la Barahi ma lao penelitian karebe da Makassar ke Heso e. Wei mada na ne'e ngaha karebe ku ke. Bau ncau si Klose, de dou andop nggori penelitian da aka ka. Sasaba wa'u jaku. Wati wa'u saba Heso e, lao wei ku ma ngganta. Lao ngete runca po ba nggomi na wara si karebe re. Na wara kabune ku labo tidu wara amu na. De pusing nahu nuntu labo nggomi ke. De kabune ku Heso e, wei mada ma ngganta karebe ke. Masa mada dula ajo rima Heso ro? La Yati rau ke Heso e, na ngganta lapa ma lai pahu, wati nggangganta na apel kalengkeng doho ka. Lao penelitian karebe la Barahi ke Heso e, aipu jama rail da lako ake rail do wali lako ke Heso e. Ngoa pu la Yati ka ain kau ngganta ma lai pahu, na bona anan pede re. Lao ngoa pu ba ita la Yati ke Heso, lao ra, najop da ba'a wura ba la Yati ita re. Ba paksa ma re, wajo ra, gajo kalosa ka kese ma oi re. Wajo gajo ra. Mantap. Gajo ra sakia ma. Ndake ku, ngoa pu la Yati ka, watipu musim karebe nggahi. Ndede romo ambin Heso e, alasan ma caru mbei la Yati ka. Iyo, ndede romo. Ti tarima ba adeku. Ba bau? Karingu ku weiku ni. Hei, susah nuntu labo manusia planet, pai na wara ku au. Na lai Heso e, wei mada labo wei ita ka, mungkin wei ita re tipe 3600 Heso e, wei mada ka, wa'ur Android Heso e, canggih. Kombi e. Ber ne'e nggomi lalo, ma ne'e tuba angi labo wei terserah. Ndede pala ita Heso, mai umbu ba mada ake nais, ma eda lalo pa ita, iyo ra. Mata dita e.